Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Si jano ulak nu de ulak magea uku yo. Au yo jibeak si de magea uku guai. Lah, ulu gak ku kalau ada. Jibeak si nadeak ngen uku, cigai urusan ku ngen ko. Ko ngen uku cigai urusan, lok ko jano, lok ko ulak kidek, lok ko ulak baik, jibeak si nadeak ngen uku guai. Cigai ku tuai alau, cigai maham. Kegero. Kegero ne, kehidupan-kehidupan masing-masing. Sadar diri ko, sudo ko madeak uku, ko alau madeak uku, mau mak uku yo. Uku yo lok ngadeak, lok muno anu. Lok ko muno anok nu, lok ko muno aduk nu, lok ko muno inok nu, cigai urusan ngen uku dah. Uyo ko uyo angkat kaki uku yo, yo, yo. Gero, uku kan kunei uku, kunei uwak. Cigai ku maham dah ko, lok ko kunei uwak, lok ko ngadeak kunei pao, cigai ku maham dah ko. Lok uyo si masalah ne, cigai harga diri, cigai kira-kira nyo. Alau ko miling ko madeak uyo, alau ko miling madeak uyo. Gen ko uyo saat yo ko lok magea uku lok ngadeak, alasan bae lok ngadeak. Uku lok teko mak didi, weh, tak. Ayo ba. Dua aja ko sentuh ke diri. Sentuh sedikit, nah, dah aku ngepak bae. Masih kena naon, lomba kena melong, rumahnya. Hello, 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 hello. Memang ko punya rasa iri hati. Cade ko anu ko belagak tu, rumah aku tak dia ho, ni ada lagi. Cigai ku memasak kecek nu cigai, ko alau miling ko madeak A, ko alau miling ko madeak B, ko alau miling tengah ko madeak C. Kehidupan nu ba sesuai dengan kehidupan tun luyen. Idup nu dewek-dewek sesiko. Iyo ku kilak lagi. Mau ku ngen ko minyo ya, uku lok madeak bae, samo ngadeak lok madeak ro ngen ko. Buli uku masuk itu semua. Jibeak si semasuk uku, cigai ku timo igai ko yo semenjak ko gak madeak uku milok de. Bisa piti uku, bisa piti. Ko yo pengaksaan uku main masuk bang mak ku. Se cigai ku timo ke, cigai. Konstan. Gabok-gabok mak tun. Si jano gak kelok nu madeak de nien ko yo. Uku yo lok madeak ro. Ko yo jibeak garang madeak nak miuk nadeak tun. Garang lok najung tun, lok nopoi tun. Bo idup nu model ye, calon miuk nadeak tun, garang miuk nadeak tun. Lah memang wajar ku miuk nadeak tun, ku miuk nadeak tun. Iyo, jibeak garang madeak tun miuk sepihak. Nadeak, najung tun no, miuk gero gen de nien ne, dio coa, coa. Kelok ku ba. Kelok ku, kilak-kilak ni. Bek mana kelok nu, kelok ku, udah kelok ku dio. Kelok ku yo, ku miuk gak nu kilak. Kelok ku yo, ko yo jibeak ko madeak uku miling, alau ko miling nak pesta gi ko madeak uku yo, seakan-akan ko yo teraniaya. Sedangkan ko, ha, ko de nam nado masalah ngen uku atau ya. Ha? Ko de miling minjem belas ngen uku de, ko de coa ko memelek ne. Hello, uyo cigai masalah minjem belas dari ite duai ki, bi masalah miling dek ne o ko. Aca si sapei di da, aca si sapei di da, cigai si sapei di da. Ado bilai yen jalur, da ijo ba nadeak ku nane jibeak miuk, garang miuk nadeak tun sebelah pihak, nadeak tun io, nadeak tun nang io, tun ba dau de opoi ulak be meleu, dau de opoi ne tun abi bia. Hello. Abi cijing jaboi, da bia, ko garang miuk nadeak tun. Saro idup ne miuk nadeak tun ne sepak, lawen ne sepak. Kilak ku madeak ne gaku ya dau. Uku ya bi sabar, bi sabar, iti. Au ku selamo bi aku cak si kulo temako, sebenea si kulo temako, tapi ko selalu kadoloi o, kilak sebenea ne. Ulak ko magea uku nya. Tapi uku yo lok ngadeak ai nane. Ko anu, ko yo bi tembui madeak dute nano, tun garang madeak dio, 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 dio. Jibeak garang miuk sepihak. Uku kan madeak ngen ko. Ko garang madeak tun. Ha je yo ba ko, dan bu awok dewek bopoi, ko nopoi tun, garang mopoi tun bopoi dewek. Aca si masalah opoi no, jaman kenyataan ko yo memang ko madeak kan. Coa. Lah, coa ye. Ulak uku madeak. Uku minyo lok ngadeak, coa ku alau madeak. Ko lok minyo lok madeak ro irak do luyen o, do minyo. Sudo ko minyo lok madeak ro irak ku minyo doloi o. Coa kulo model o ya. Ucap orang opo? Ajo garang miuk sebelah pihak alah, miuk de dio. Yo, lalang pinggir dalen, tan ade dau, lalang pinggir dalen. Sudo bae cika ko bima, ulah ko ko pun mak ne. Berarti ko coa lok nadeak. Coa lok, uku coa ko bima. Garang miuk madeak, nadeak tun makan. Pokok ne, ngok mati coa lok baik ngen ko, coa. Ngok mati coa lok baik ngen ko, gero baca. Jibeak si sebaik. Uku kadoloi o. Cade paida. Oh, iya, alah ko mendoloi o. Oke, ko nu urusan nu, cigai ku maham. Coa lok paida sebaik. Ha? Lok ko idup sito jabai di, ha? Jibeak ko mau atur urusan ku, lok ku jano cigai urusan nu. Coa matur urusan nu. Jibeak ko miuk, garang miuk nadeak tun, najung tun, ne lalang pinggir dalen, tai nadeak. Jotok no bab. Coa te nam cami o, kecek tun amen ko bi berkata miling dek no. Ajo cek sido bae mapi ngok udah. Sudo na bopoi. Uku nama dawa inti nau yo bae lagi. Uku ya cigai ku lok sebaik ngen ko igai, cigai. Gero baca ulis cigai lok sebaik ngen ko igai. Ko bi boga miling dek, boga madeak uku yo, ku cigai ku timo ko, harga diri ku cigai gian. Cigai si masalah moe ko minjem belas, cigai masalah ne dio. Ko yo bi masuk bumbu-bumbu luyen kulo. Pas ya, dah. Bila uku madeak iti ke ku. Ang uyo sudo dah. Sudo cigai ite, cigai te sebaik kan. Tapi jibeak miuk nadeak tun. O ba lok ko miuk nadeak tun, ba lok najung tun, ba lok nopoi tun. O ba igai dah. Lah ko kulo, jibeak ko nopoi tun didik, ko ba bi nopoi kulo. Iyo, ha? Baik, nopoi tun didik ya. Mako amen ko ade masalah, o ko manye ngen uku nanye, jibeak bi o, buka ku kulo. Ko bi keno kulo io. Tama ku ko yo jibeak keno ajung tun, jibeak keno opoi tun. Asal tanah si papo io, oke, cek na. Nyo ba ko dio, ba ko cigai ku. Uyo cigai ku lok sebaik, cigai ku lok sebaik. Uku kadoloi o, kalau ijo kadoloi o, cigai ku lok sebaik. Cigai ku lok sebaik, ko cigai paida ku bang ko ya, coa. Ko pejabat, coa. Ngadak minyak, coa. Ngadak minyak, coa. Hoi, ko ba pejabat, coa. Ha, ko partai, coa, ko anggota DPR, coa, ko api ko yo? Yo, ko biak lok ne ku gabok ngen ko yo, coa ade paideak ne, coa. Omong ko omong bako, aja do segen ne gak mung yo, ha? Tinggal no gen ne gak mung. Ngadak minyak soal ku ko. Lok calon ni, malah ku ngadak ne ko. Oi, ko ba calon mayit ko ya. Ko calon mayit dia omong ko, ajo anok nu da omong yo, ko se. Ya. Aina, madeak uku asai pejabat coa, jano coa, kesal ku ngadeak ngen si. Si coa de paideak ngen si, ke ne si, si tebabak. Hoi, hoi, hoi. Ko sudo ba ko sepaso boga bada. Ko ba wi danu, danu, o, namo ko coa de bentuk nu bajau kuning, la ilaha illallah. Kemliak ko, o. Kuning kulo awei tui mosong, nah kuning ni ko ba lupang awei tui mosong, nah ko, ko de madeak tun. Ko ade anu tau ina, mako tau ide potongan nu, ya dah cari paideak de coa. Ko gen guna tui. Ade tui, ade kuning di dua lupang. Oh, pada bajau kuning, lupang, gak nua. Lah ko awei tui mosong, ya bako lupang. Bentuk nu baik, ko coa. Hoi, hoi, ijen. Ngono dia, dia tau danua, danua, ya. Danu, amen tebising-bising ni ko pinto di ade seet, ade baka dong anu serai, serai kuning lah. Ha, ade kenoi, ha, kehidupan ku nyata gen ko yo. Igai ku namen gi nu ni pe ba danu, ani pe ba lupang kan ngetei tali. Ko, ha, tiap manu kalau tali na, kenai tali, oh, jilut, dia ba idup nu. Ko tu, tadi ko ngau ku bes serai, ko mana ba na bi o. Ko ngau ku bes serai, ko kena madeak. Mula madeak uku nano. Coa asai, coa pejabat, coa jano, coa. Memang ko coa. Bye bye. Ko kuning, ku kuning, ko danu, ku tui, ko gilo, ku yuen. Bye bye. Asai ne mata serai, jibeak kado, ah. Jibeak miun adat tun. Kita lalang pakai dali. Naik ke baju, yo, tau mau. Dia baca ngai, tau mau. Allahu Akbar, si ade iban jadi yo. Pina ade ati sik ijung apa ati sik ijung apa. Au, ku kata ko, ye ku tebak ko lah nah, ha, pina ade ye. Ye, ha, mai pina ade. Lalang. Ko lalang. Hei, hei, hei. Hello, hello. Cata, cata mako, aku ada pina ade kutu nade sokuni ujung, oh, ujung di ko kutu. Lalang. Ko kalian lalang pengke dalen madeak tun. Cetelo teman-teman piu ya, no, pian, makhluk pian, ina. Oi, sadar ko dong ko lalang ca. Kenu cuak tadi di kulit dia, boboi neng sapi dole oda. Ha, lalang ba, lalang i, lalang pengke dalen. Dia kan kong nu yo ba lalang. Dia, ko. Uku coa meraso lalang. Kuning, kuning bako. Uku coa meraso. Coa meraso, coa siap, meda lalang coa si meraso. Uku coa meraso ija lalang. Ko ba lalang. Aja no ko, aja no ko. Ko pejabat. Au, au, au. Cak dia, ya. Ko ibarat tu sudah sangat dukut. Sangat dukut ikuh ulau. Namo dukut ikuh? Mesti ke kesalahan. Kesalahan odau, kesalahan odau. Iya, kesalahan. Ko boga madeak uku milam dek no. Ha? Ala ko mami ko madeak uku, masiak noi. Ko dah miun adak tun, nadeak ku dan ko miun adak tun. Ha, sudo madeak lalau pengke dalen. Coa ata ine ujung anu. Putih tali tau gen aku. Hello, hello. Gimana? Wow. Amen do potongan do lalang atau si potongan nu, potongan nu, baca tunggu, balam tuku, ye. Namo balam tuku, awei sayok, kan potongan nu, baca tunggu. Cibe, bako. Sa, ku sini anu gonu. Kenine ya. Kemliak ko malas. Ku tak babi dua, mak pakai kacamata, malah ku kambia. Alah ku mini ka amak ku, dan aku bilang magang mak ku. Alah ku sabungan. Alah mi, tito magang ko, lalang ba. Ku juo ngen ko malas, ku dio, jatah nama dia, nami juo. Kemliak ko malas, mami miling, oh, ko malah anjing, ku ba kemliak ko. Ketai ku selalu temau ku. Selalu, no. Kalau ko, kalau yo. Beratai, ko pogoa meker tun, tun coa meker ko, ko pogoa meker tun, tun coa madeak ko, ko pogoa madeak tun, hai, oi ba idup nu, lalang tengeak dalen yo. Ko lalang. Oh, udah lalang coa teu guno, lalang coa teu guno, ko yo beda. Amen musim kemarau ibarat temadeak do. Asen ucuak tu didik o. Tunun. Tunun. Tunun ko dah lihat aku ko. Berguna. Coa de gen guno ko. Berguna. Coa de gen karya nu. Berguna bagi nusa dan bangsa. Kata ko. Hah? Karya, karya nu, coa de gen karya nu. Hello. Cuba, gila ko dah madeak tun, karya nu coa de paideak ne, oi, coa. Hello. Celik. Oh, gua cuma apa karya tun lah, indah-indah. Kata nama karya nu, tebapa. Memang kenyataan, kenyataan karya nu, coa si susu cucok, coa si susu cucok. Hello, mako da kemliak gak tun kelua, kelua kunei negrai, kelua. Jibeak ngen do o, nadeak tun kukek lu sayok, ba ko dah cakal pernah cakal nam rancang. Do tangen-tangen manjat, tangen-tangen do pelok, nu kelok, cakal nam. Gila ko dah madeak karya. Hei, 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 hei.